Uill, tha na dùrachdan a-nochd a' dol gu feadhainn a tha ann an gaol. Nach sinne a tha romantic a-nochd, Art? Tha sinn cho romantic ri Harry agus Meghan, a Mhairead. Agus seo bho Chalum Sheonaidh anns an Òban gu bhean Cairstìog, is iad air a bhith còmhla 3 bliadhna. 'S tha Calum ag ràdh, tha gaol agam ortsa, a Chairstìog, agus bidh mar sin gu bràth tuilleadh. Ò, nach eil sin snog, ha? Àlainn. Cuimhnich, tha Calum ag ràdh, corragan is làmhan, is corrag is teanga, is teanga is corragan, is teanga is làmh, is gaol. Uill, tha sin gu math cryptic, Art. Is òrdag, is òrdag mhòr. Uill, tha sin dìreach àraid. Is sròn, is teanga. Tha Magaidh an Teapot à Gòbhig a' cur gaol do Chalum an Tripod à Ceann Dìobaig. Tha Calum coibhneil agus còir agus dòigheil. Tha Magaidh ag ràdh gu bheil Calum a' dèanamh lasagne dhi dà uair san t-seachdain agus beef stroganoff air a' weekend, nach Magaidh. Tha Magaidh ag ràdh gu bheil Calum air leth èibhinn agus gu bheil na sliasaidean aige, na trì aca, mar chasan drochaid rathad-iarainn. 'S ann às Inbhir Nis fhèin a tha an ath dhùrachd, bho Phàdraig, is e a' cur gaol ri Tormod an riaghaltair. Is Pàdraig ag ràdh gu bheil e dìreach done às dèidh an deireadh-sheachdain. Tha Pàdraig ag ràdh gu bheil an innealachd a-nis a' tuiteam às a chèile agus gun robh aige ri dhol dhan bhùth an-diugh leis nach robh margarine air fhàgail san taigh às dèidh a' weekend. Uill, chan eil sin gu feum sam bith, a bheil? Nam biodh tu ag iarraidh bìdeag aran-coirce agus gun margarine sa fridge. Tha thu fhèin gu math keen air a' margarine, Art. Uill, òran bho Na h-Òganaich a-nis, bhon chlàr ùr aca. Seo agaibh Sleeper Earth.